Taux naaiv, ndau wuov da'yietv Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem naaiv Redding, se ndau wuov za'gengh longx hnyouv nyei mbuo nyei hmuangv doic, mbuo benx yietc biauv mienh. Mv gunv yie mbuo yiem go mv baac yie mbuo nyei hnyouv haaix zanc yiem fatv, yaac haaix zanc yaac duqv buatc ndau wuov meih mbuo zoux leiz-baaix yiem YouTube aac, baac mbuo zoux nyei gong. Wuov zanc yie mbuo daaih taux naaiv taux jienv ndau wuov, mbuo yietc zungv daaih mangc norm dorngx se buatc mv gaengh benx biauv, mv gaengh benx leiz-baaix dorngh. Ih hnoi yie mbuo maaih ziangh hoc, Tin-Hungh bun ziangh hoc yie mbuo, yie mbuo zanc hnoi, mbuo horpc zuqc yietc zungv daaih zueiz jienv naaiv zuqc Tin-Hungh. Yie sienx gorngv Tin-Hungh koi jauv bun mbuo mbenc ziangx dorngx, liuz meih mbuo zuqc manc-manc ndau wuov zuangx jienv nyim mingh liuz dieh hnoi ninh haih nqoi daaih cuotv ndiangx ziangh biouv oc, biouv dauh oc. Liuz naaiv yie gorngv taux dongh diuc hnyouv, weic zuqc mbuo naaiv yiem naaiv norm lungh ndiev baac gengh naaiv mbuo zoux haaix nyungc naaiv mbuo zuqc maaih dongh diuc hnyouv mbuo ziangh zoux duqv cuotv. Se gorngv mbuo mv maaih dongh diuc hnyouv naaic mbuo mv haih zoux mv cuotv. Liuz naaiv yie mbuo lo yie zorqv naaiv mbuo mangc naaiv da'yietv norm fangx naaiv se gorngv taux ih zanc dongh diuc hnyouv naaiv se mbuo buatc taux mbuo hnangv mbuo mingh ban saaix, saaix wuov nzangv nyei ziangh hoc naaic, yietc dauh mienh naaic mbuo mv haih saaix mv hingh oc. Mbuo zuqc longc camv dauh nyei mv baac mbuo yaac zuqc longc qaqv nyei, yietc zungv dongh hnyouv nyei cingx daaih haih ban duqv hingh. Se gorngv hnangv mbuo camv dauh nyei mv baac maaih i dauh dongh hnyouv, maaih i dauh mv dongh hnyouv nor mbuo yaac mv haih ban mv hingh oc. Hnangv nor mbuo zuqc yietc zungv dongh diuc hnyouv nyei juangc jienv ban, longc nzengc mbuo nyei qaqv za'gengh ban nor, mbuo cingx daaih haih ban duqv mienh hingh, haih zoux duqv mienh hingh oc. Naaiv nor mbuo gorngv taux dongh diuc hnyouv se ndau wuov bun mbuo hiuv duqv ndau wuov oix zuqc dongh diuc hnyouv juangc jienv benx yietc guanh mienh nyungc. Liuz ih hnoi mbuo nyei hoc dauh gorngv taux dongh diuc hnyouv liuz, ih hnoi mbuo mingh, mbuo oix juangc jienv hoqc taux buo diuc jauv oc. Mbuo juangc jienv gorngv taux buo diuc jauv. Yiem naaiv da'yietv diuc jauv gorngv oix zuqc dongh diuc hnyouv daix sienx, daix ndau wuov, yie an da'gangx diqv dien mingh, daix sienx maiv henv nyei mienh oc. Naaic yie an camv dorngc camv norm nzaangc mingh. Daix sienx maiv henv wuov deix oc. Da'nyeic diuc, oix zuqc dongh diuc hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac. Da'faam diuc, oix zuqc dongh hnyouv dongh qiex ceng mbuo nyei Zaangc Diex, Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh oc. Naaiv ih hnoi mbuo oix juangc jienv mangc taux buo diuc jauv. Weic zuqc wuov yie oix, ih hnoi yie gorngv taux mbuo nyei hoc dauh hnangv nor liuz, yie yaac oix jaa-maanc caux jienv daaih liuz, yie gorngv mbuo jaa-maanc yie mingh hoqc naaiv, yie hoqc 5 hnyangx, 5 hnyangx bienx naaiv kouv nyei mbuox ninh daaih muangx yie gorngv, ninh mv gaengh duqv haiz jiex, mv gaengh duqv haiz jiex yie gorngv. Yiem mbuo ndiev ninh yaac mv maaih ziangh hoc mingh caux yie mbuo zoux leiz-baaix, ninh mv duqv haiz naaic. Liuz yiem Ging-Sou yiem Lomaa Sou 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc aac, ndau wuov, se gorngv mbuo dorh Ging-Sou nor mbuo mangc yiem naaic Lomaa Sou 15 zaang da'yietv taux da'luoqc aac. Gorngv mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc wuov, yie fiev jienv janx-nzaangc mv bung nyei, mv baac ndau wuov mienh nzaangc se yiem mv bung, mbuo juangc jienv hoqc juangc jienv mangc. Benx zuqc yie ganh yaac mv haih fih hnangv nyei lorqc, mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc, lomh nzoih juangc jienv mangc. Yiem naaiv Lomaa Sou 15 zaang da'yietv yiemc naaiv mbuo juangc jienv doqc mangc gaax ninh hnangv naaiv gorngv aac, gorngv, mbuo sienx duqv henv nyei mienh oix zuqc daix sienx maiv henv wuov deix, maiv dungx kungx zoux horpc ganh nyei hnyouv. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc zoux horpc gorx-youz, weic bun ninh duqv longx yaac tengx ninh sienx henv jiez daaih. Weic zuqc Giduc maiv zoux horpc ninh ganh nyei hnyouv. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, mienh gorngv doqc meih, mv baac ninh mbuo nyei waac zuqc yie. Loz-hnoi fiev jienv Ging-Sou nyei yietc zungv waac se fiev daaih njaaux mbuo weic bun mbuo maaih noic diev. yaac kuinx mbuo, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv dorngx, tov ceix bun mbuo maaih hnyouv nyei Tin-Hungh tengx mbuo zuotc Yesu, zuotc Giduc Yesu nyei nyungc, ziouc bun mbuo dongh diuc hnyouv. Meih mbuo ziouc dongh hnyouv dongh eix ceng mbuo Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh aac. Yiem naaiv da'yietv ginc naaiv gorngv taux oix zuqc dongh diuc hnyouv, weic zuqc yiem naaiv gorngv mbuo sienx duqv henv nyei oix zuqc daix sienx maiv henv wuov deix. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv mv fih hnangv. Yie sienx gorngv mv daan gorngv yie mbuo nyei jiu-baang maaih, mv daan gorngv haaix norm jiu-baang maaih, mv daan gorngv mv norm jiu-baang maaih oc. Mbuo sienx daaih lauh nyei mienh, maaih deix ndau wuov mbuo nyei sienx fim henv aqv oc. Maaih deix ninh sienx daaih lauh mv baac ninh sienx fim caux se aiv nyei. Maaih deix ninh sienx nqa'haav lauh nyei sienx daaih mv baac ninh sienx fim jiex ndaangc mbuo sienx lauh wuov deix. Hnangv nor liuz naaiv, yiem naaiv Ging-Sou, Lomaa Sou naaiv 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc naaiv ninh gorngv taux heuc mbuo sienx duqv henv nyei mienh oix zuqc daix wuov sienx maiv henv wuov deix. Mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz naaiv maaih camv nyungc mienh nyei. Maaih deix ninh nyei sienx fim naaic aiv nyei. Mbuo oix zuqc lomh nzoih tengx jienv baeng taux ninh jiex, mv dungx bun ninh nyei sienx fim aengx jaa aiv jienv njiec oc. Mv dungx bun ninh nyei ndau wuov sienx nyei jauv aengx hei jienv mingh. Nor mbuo se gorngv yietc dauh mienh naaic mbuo yaac aqc duqv haih tengx. Mv zeiz gorngv yietc dauh mienh naaic tengx duqv ninh haih jiex duqv siepv nyei, mv zeiz oc. Weic zuqc mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz naaiv, mbuo oix zuqc yietc zungv tengx jienv. Mv daan mbuo nyei fin-saeng fai mv daan ndau wuov mbuo nyei jiu-baang hmuangv doic tengx jienv baeng hnangv nyei naaiv. Mbuo oix zuqc yietc zungv benx yietc dauh, dongh diuc hnyouv nyei tengx jienv, kuinx ninh tengx jienv, dorh ninh haih faaux daaih, bun ninh sienx fim haih sienx duqv hlang faaux daaih oc. Liuz jiez daaih, mbuo lomh nzoih zuqc dongh diuc sienx fim. Yietc norm jiu-baang naaiv se gorngv mbuo yietc laanh yietc diuc sienx fim lorqc naaic, mbuo naaic mv haih zoux, zoux mv mengh baeqc. Benx zuqc mbuo yietc dauh, mbuo zuqc yietc juangc yietc diuc sienx fim hnangv. Mbuo juangc yietc buonv Ging-Sou, mbuo juangc yietc dauh Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Mbuo zuqc juangc yietc diuc sienx fim. Mbuo cingx daaih haih maaih sienx fim souv duqv wuonv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo cingx daaih haih ceix duqv Tin-Hungh nyei guoqv jiex. Liuz naaic mbuo zuqc, se gorngv haaix dauh yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz, ninh nyei sienx fim jauv caux mbuo mv fih hnangv lorqc naaic, mbuo hiuv duqv gorngv aqc deix nyei hnangv nor naaic, mbuo lomh nzoih zuqc kuinx ninh nyei sienx fim caux mbuo fih hnangv oc. Liuz jiez daaih da'faam naaic, gorngv mbuo lomh nzoih oix zuqc laanh hnamv laanh, oix zuqc laanh hnamv laanh. Yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou, yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou naaiv Baulo duqv fiev naaiv zeiv sou bun taux Fi^lipv^poi jiu-baang. Wuov zanc norm ziangh hoc naaic Baulo ninh zuqc wuonx jienv loh nyei ziangh hoc. Baulo ninh zuqc wuonx jienv loh nyei ziangh hoc ninh duqv buangh ziex nyungc ninh ganh nyei nza'hmien. Weic zuqc Baulo naaiv se benx da'yietv dauh naaic ninh benx wuov ndau wuov doix-dekc caux Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh goiv hnyouv daaih bun ninh daaih liuz ninh cingx daaih aengx tengx wuov ndau wuov Tin-Hungh zoux sai-gorx. Liuz, ninh zuqc wuonx jienv loh nyei ziangh hoc benx zuqc naaiv Fi^lipv^poi jiu-baang naaiv da'yietv ninh liepc daaih, norm jiu-baang naaiv, ndau wuov Baulo liepc daaih oc. Ninh nyei nza'hmien buonc yaac duqv buangh ziex nyungc nyei jauv liuz, mv gunv mv daan naaic hnangv, liuz ninh aengx haiz ndau wuov fienx gorngv taux yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou maaih mienh zunh ndau wuov jaav waac fai jaa-doz-leiz nyungc wuov oc, zunh daaih hnangv gorngv mv zien nyungc wuov. Liuz ninh haiz maaih dorngx goix hnyouv nyei. Liuz ninh cingx daaih fiev zeiv fienx daaih kuinx taux Fi^lipv^poi jiu-baang oc. Yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'1 mingh taux da'4 naaiv oc, mbuo juangc jienv, meih mbuo dorh Ging-Sou nor mbuo mangc yiem naaic, weic zuqc yie ndau wuov, yie mborqv an yie naaiv zeiv, liuz nor mv maaih an wuov jiex zeiv, ninh yie haiz zoux daaih camv deix. An jienv wuov naaic, yie mv zoux yie an njiec naaiv zeiv naaiv. Yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'1 mingh taux da'4 naaic ninh gorngv, se gorngv meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, ziouc gauh jorm hnyouv. Se gorngv meih mbuo, se gorngv hiuv duqv Giduc hnamv meih mbuo, ziouc orn meih mbuo nyei hnyouv. Se gorngv meih mbuo caux Singx Lingh maaih jiu tong, se gorngv meih mbuo laanh zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh nor, tov bun njien-youh taux daauh, tov bun yie njien-youh taux daauh. Meih mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv, laanh hnamv laanh, yaac oix zuqc horpc fiem dongh eix, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx meih ganh gauh longx, ganh funx mienh gauh longx ganh. Maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien. Oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh oc. Yiem naaiv Baulo ninh duqv fiev zeiv fienx daaih kuinx taux Fi^lipv^poi Ging-Sou, Fi^lipv^poi jiu-baang oc. Ih zanc yaac kuinx taux mbuo fih hnangv nyei. Yie duqv gorngv ndau wuov mbuo ndau wuov ih zanc mbuo nyei jiu-baang naaiv cuotv liepc daaih mv gaengh lauh. Mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, Tin-Hungh tengx jienv bun hnyouv qaqv mbuo. Mv gunv mienh zoqc nyei mv baac mbuo yaac jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh. Laanh yaac hnamv laanh, laanh yaac horpc fiem dongh eix nyei caux laanh. Weic zuqc Tin-Hungh oix bun mbuo zoux yietc norm gorn, jiez gorn oc. Hnangv mbuo cuotv zoux liangx zoux ndeic nor, mbuo mv gaengh buatc haaix nyungc. Mv baac mbuo oix zuqc longc hnyouv ndaauv nyei zuov. Mbuo hiuv duqv gorngv zoux liangx zoux ndeic naaic aqc nyei duqv, ndau wuov ndaangc maengx mbuo oix duqv siou ndau wuov mbuo nyei laangh ziqc naaic, mbuo yaac zuqc ndortv qaqv camv, yaac zuqc guangc ziangh hoc camv, oix zuqc mingh ndau wuov ndortv ziangh hoc ndortv qaqv, liuz yaac oix zuqc zanc-zanc jorm jienv hnyouv mingh fu-sux mbuo nyei ndeic, oix zuqc mangc jienv, mv dungx bun haaix nyungc daaih nyanc zuqc mbuo nyei ga'naaiv waaic oc. Se gorngv mbuo goux duqv longx, nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo ziouc duqv siou laangh ziqc camv buangv mbiauh lamz. Se gorngv mbuo goux mv benx, mbuo nyei laangh ziqc naaic nqa'haav laai wuov hnoi mbuo siou daaih laangh ziqc duqv zoqc oc. Mv haih mbuoqc zuqc bun mienh nyei. Hnangv nor, Baulo ninh fiev zeiv fienx daaih kuinx taux Fi^lipv^poi Ging-Sou naaiv, yie buatc longc jienv nyei bun mbuo cuotv ndau wuov jiez gorn daaih liuz, lamh deix Ging-Sou naaiv haih orn taux mbuo nyei hnyouv, bun mbuo yietc zungv haih maaih dongh diuc hnyouv, dongh diuc eix, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, juangc jienv ceix Tin-Hungh nyei guoqv. Mv gunv mbuo zuqc nyei, mv baac gorngv mbuo dongh diuc hnyouv nor, nqa'haav laai naaic, mbuo ndau wuov mbuo nyei cietv naaic hlo, mbuo nyei cietv naaic hiaangx, mbuo nyei cietv naaic maaih mienh mingh zoux haengh gouh gong camv jienv faaux. Mbuo mv duqv, ndau wuov, mbuo mv duqv namx hnyouv. Tin-Hungh nyei gong naaic, Tin-Hungh bun mbuo zoux jienv mingh naaic, mbuo gunv zoux jienv mingh. Naaiv lorz mv buatc wuov fangx wuov oc. Yie an jienv fangx nyei se, yie lorz duqv wuov fangx wuov se ndau wuov wuom oc, hnangv ndau wuov janx nyei biouv wuom wuov, maaih biei norm gorng. Se gorngv laanh tengx laanh ceix jiez sienx fim nor, naaic yie an jienv fangx wuov deix biei norm gorng naaic wuom buangv fih ndongc nyei oc. Weic zuqc mbuo deix dauh nyei sienx fim naaic oix zuqc hnangv deix biei norm gorng nor, wuom buangv fih ndongc nzengc. Haaix norm hatv deix yaac mbuo haiz mv oix bun haaix. Mbuo oix yietc zungv deix gorng naaic buangv fih hnangv nyei. Norm se gorngv taux sienx fim laanh oix zuqc tengx laanh ceix jiez sienx fim, oix zuqc bun ninh buangv nzengc deix biei norm gorng. Da'nyeic nor, da'nyeic kang naaic yie gorngv taux, se gorngv laanh mv tengx laanh ceix sienx fim nor se ninh maaih ziangx dauh norm gorng naaic wuom buangv nyei. Da'nyeic norm gorng nor ninh aengx gauh hapv deix, da'faam norm aengx gauh hapv deix, da'feix norm nor ninh aengx gauh hapv zengv go nyei oc. Liuz naaic se gorngv mbuo mv maaih, mbuo mv dongh diuc hnyouv laanh tengx laanh nor, mbuo buatc taux norm nyungc zeiv nor bun mbuo hiuv duqv gorngv, duqv wuov nqa'haav laai wuov dauh naaic, ninh nyei ndau wuov sienx fim ndongc haaix aiv. Liuz nor naaic bun mbuo haih hiuv duqv gorngv, hnangv naaic weic bun mbuo jienv nyei se oix zuqc longc jienv, longc tengx meih, tengx yie, tengx meih, oix zuqc baeng taux duqv fih ndongc nyei ndau wuov gorngv naaic, oix zuqc hnangv dauh norm fangx wuov nor, ndau wuov bun mbuo haih tengx jienv longc qaqv nyungc. Liuz ndau wuov, mv cuotv fangx yaac mv benx hnyouv liuz aqv. Wuov ndau wuov, jiex daaih maiv dungx kungx zoux horpc ganh nyei ganh, oix zuqc zoux horpc mienh, weic zuqc mbuo duqv buatc taux Yesu naaic ninh mv zoux weic ganh oc, nyungc-nyungc ninh zoux weic mienh. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc maengx dongh Yesu naaic ninh, dongh ninh njiec taux naaiv baamh gen benx baamh mienh, cuotv seix benx baamh mienh daaih, ninh oix aengx aav lamh deix nqaang nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc, dongh ninh aav lamh deix zuqc zorqv nyei ziangh hoc, mbuo jangx duqv nyei fai? Ninh caux jienv ninh nyei sai-gorx mingh oc. Mingh mv baac ninh ganh aengx cuotv ga'nyiec lengc jeiv nyei daux gaux, weic zuqc ninh caux ninh nyei die daux gaux gorngv nyei ziangh hoc ninh gorngv, Aa Die, se gorngv horpc aa Die nyei za'eix, tov aa Die meih tengx yie zorqv nqoi zuqc buangh nyei mv deix jauv oc. Weic zuqc ninh daaih hiuv duqv oix zuqc buangh deix jauv nyei. Mv baac ninh gorngv taux, mv baac mv zeiz ei ninh ganh nyei za'eix, se ei Die oix. Hnangv nor, bun cing Yesu naaic ninh mv zeiz zoux weic ninh ganh, ninh zoux weic ninh Die, nyungc-nyungc ninh zoux weic ninh Die. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo mv daan kungx zoux horpc mbuo ganh hnangv, mbuo yaac oix zuqc zoux horpc mbuo ganh nyei gorx-youz, oix zuqc tengx mbuo mienh, oix zuqc tengx mbuo nyei gorx-youz. Liuz jiex daaih yaac fih hnangv nyei gorngv, oix zuqc zoux horpc ganh nyei gorx-youz, weic bun ninh mbuo duqv longx yaac haih tengx ninh mbuo sienx henv njiec daaih. Se gorngv mbuo kungx zoux horpc mbuo ganh hnangv nor, mbuo nyei gorx-youz naaic mv haih buatc taux mbuo oc. Liuz nor mbuo yaac oix zuqc zoux horpc bun mbuo nyei gorx-youz, bun ninh mbuo haih sienx henv baac daaih, bun ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo yaac maaih buonc duqv longx, yaac maaih buonc haih sienx henv baac daaih caux jienv mbuo fih hnangv nyei. Liuz jiex daaih, weic zuqc mv deix naaiv yie mv maaih yiem PowerPoint, naaiv yie yiem yie ganh naaiv sou liuz wuov yie gorngv bun mbuo muangx oc. Liuz jiex daaih ndau wuov, laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, weic zuqc mbuo buatc taux Ziouv Yesu ninh duqv njiec taux norm lungh ndiev, ninh cuotv seix benx baamh mienh. Ninh zoux nyei jauv naaic nyungc-nyungc zoux daaih bun mbuo longx duqv longx hnangv. Ninh mv maaih nyungc-nyungc haih zoux waaic bun mbuo oc. Weic zuqc ninh njiec daaih, ninh daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Ninh mv zeiz daaih mietc mbuo zuiz-mienh. Liuz naaic nyungc-nyungc ninh zoux longx nyei bun mbuo, mbuo yaac oix zuqc ei jienv Ziouv Yesu Giduc zoux longx fih hnangv oc. Zoux longx bun mbuo nyei gorx-youz, tengx mbuo nyei gorx-youz, laanh tengx laanh. Jiex daaih, laanh oix zuqc maiv dungx gorngv doqc laanh oc. Weic zuqc se gorngv mbuo maaih dongh diuc hnyouv, yiem loz-hnoi mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo se ndau wuov, mv deix jauv naaiv bun mbuo hungh heic haic bun mbuo, weic zuqc mbuo mv gaengh buatc taux Yesu nyei hnamv, mbuo mv gaengh buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Haaix dauh gorngv yietc joux waac haiz mv horpc mbuo, mbuo yaac oix hnangv nor gorngv yaac hungh heic gorngv nyei bun mienh oc. Mv baac ih zanc mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih, mbuo duqv goiv hnyouv daaih, haaix nyungc bun mbuo oix gorngv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu bun mbuo ndaangc mi'aqv. Ziouv Yesu tengx mbuo hnangv nor mi'aqv. Mbuo zuqc hnangv Ziouv Yesu nor, mbuo mv haih gorngv ndau wuov laanh nor zuqc gorngv doqc laanh nor. Se gorngv mbuo benx yietc biauv mienh, dongh oix zuqc maaih yietc diuh dongh ndau sienx fim nor, mbuo laanh yaac mv haih gorngv doqc laanh. Se gorngv laanh gorngv doqc laanh, mbuo mv zeiz maaih wuov dongh diuc hnyouv nor, mbuo yaac mv haih juangc jienv ceix yietc norm jiu-baang, mbuo yaac mv haih juangc jienv fu-sux yietc dauh Tin-Hungh oc. Liuz jiex daaih, mbuo yaac laanh oix zuqc korv-lienh laanh, weic zuqc yietc norm jiu-baang naaiv benx yietc norm hmuangv doic. Mbuo nyei fin-saeng mbuo yaac oix zuqc korv-lienh mbuo nyei jiu-baang hmuangv doic. Mbuo nyei jiu-baang hmuangv doic yaac oix zuqc korv-lienh mbuo nyei fin-saeng. Mbuo nyei laangz zong mienh mbuo yaac oix zuqc korv-lienh. Mbuo mv daan gorngv korv-lienh taux yiem mbuo naaiv gu'nyuoz, mbuo yaac oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh taux ga'nyiec nyei. Maaih ziangh hoc mbuo yaac aengx haih duqv dongh diuc hnyouv mingh juangc jienv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun dongh wuov mv gaengh sienx nyei mienh haih nzuonx daaih caux jienv mbuo benx yietc biauv mienh, juangc yietc diuh hnyouv, juangc yietc norm sin fu-sux Ziouv Tin-Hungh aqv. Liuz jiex daaih, laanh oix zuqc maiv dungx nzorng laanh. Yiem, mbuo gorngv taux laanh oix zuqc mv dungx nzorng laanh naaiv, yiem mbuo deic-bung naaic loz-hnoi naaic, mbuo maaih ziangh hoc naaic, meih nzorng yie nzorng meih, laaix gorngv waac mv horpc fai laaix ndau wuov mbuo fu'jueiv fai laaix haaix nyungc mbuo yaac benx fai duqv nyei. Gorngv taux laanh nzorng laanh nyei jauv, wuov zanc mbuo mv gaengh sienx Ging-Sou, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo hiuv duqv gorngv meih nzorng yie nzorng meih naaic OK nyei. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih lorqc naaic, Ging-Sou njaaux jienv mbuo gorngv nzorng mienh naaic se hnangv nor, haih benx hnangv nor, mbuo juangc jienv mangc taux yiem naaic. Yiem naaiv Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang 15 yiemc naaiv, ndau wuov, Yo^han ninh fiev mv zeiz fienx daaih, ninh maiv zeiz gorngv bun taux lengc jeiv haaix norm jiu-baang fai bun taux haaix laanh mienh. Ninh fiev daaih bun taux mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh. Ninh yaac oix bun mbuo sienx duqv gauh henv yaac oix bun mbuo dongh diuc hnyouv. Liuz naaiv yiem naaiv Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang 15 yiemc naaiv gorngv, wuov yie fiev mv kang naaiv maaih nyei, mbuo lomh nzoih mangc wuov ninh gorngv 15 wuov ninh gorngv, haaix dauh nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se daix mienh nyei mienh. Meih mbuo yaac hiuv duqv daix mienh nyei mienh maiv maaih yietc liuz nyei maengc yiem ninh. Loz-hnoi naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv meih nzorng yie nzorng meih naaic weic zuqc laaix zuiz nyei jauv nduov mbuo nzorng jaax, mv baac mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv, o, OK nyei oc, weic zuqc naaiv ziangh hoc naaic mbuo mv gaengh hiuv duqv aqv. Mv baac ih zanc mbuo sienx Yesu daaih naaic, mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic, mbuo hiuv duqv Ging-Sou ninh mengh mengh nyei gorngv mbuox mbuo, haaix dauh nzorng mienh naaic se beiv hnangv daix mienh nyei mienh. Dongh nzorng mienh nyei mienh naaic, hnangv daix mienh nyei mienh naaic, ninh mv haih maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, weic zuqc ninh nyei hnyouv naaic ninh kungx hnamv zoux waaic jienv mingh. Ninh kungx hnamv zoux hoic jienv mienh mingh. Ninh mv maaih wuov korv-lienh mienh nyei hnyouv, ninh mv maaih zoux longx nyei hnyouv. Ninh mv maaih ndau wuov bun mienh maaih lamh dorngx hnamv ninh nyei hnyouv, mv maaih bun mienh bangc ninh nyei hnyouv. Hnangv nor, mbuo buatc taux yiem naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo maiv horpc zuqc nzorng mienh fai maiv horpc zuqc gorngv doqc mienh fai, weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo benx dongh diuc hnyouv yietc guanh mienh nyei mienh. Liuz naaic mv gunv mv horpc mbuo maaih ziangh hoc mbuo gorngv nor, mbuo gorngv liuz nor mbuo liuc mi'aqv. Mbuo zuqc gengh mv zuqc daaih an jienv mbuo nyei hnyouv fai mv zuqc daaih longc nyei oc. Liuz jiex daaih, se gorngv mbuo maaih dongh diuc hnyouv, mbuo hnangv ih zanc mv deix janx nor, mbuo lomh nzoih oix zuqc juangc jienv mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, mingh njaaux lungh ndiev mienh benx ninh nyei sai-gorx. Weic zuqc mbuo benx yietc norm sin, benx yietc guanh mienh, liuz mbuo zuqc dongh diuc hnyouv, liuz mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Weic zuqc mbuo mingh mv taux, mv baac se gorngv mbuo dongh diuc hnyouv lorqc, hnangv ndau wuov ih zanc mbuo yaac maaih wuov ndau wuov mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo nyei zinh nyaanh bieqc taux wuov, bun ninh mbuo yiem wuov dienx taaih naaic bungx Tin-Hungh nyei waac cuotv. Mv daan gorngv yiem yietc norm lungh ndiev, yiem yietc norm deic-bung oc, ninh mingh gormx lungh ndiev, mingh taux Janx-Mienh naamh deic-bung, mingh taux Janx-Kaeqv, mingh taux Janx-Lauv, mingh taux Janx-Taiv, haaix ndau yaac ninh mbuo duqv haiz. Mbuo mingh mv taux, mv baac se gorngv mbuo maaih dongh diuc hnyouv lorqc naaic, mbuo nyei zinh nyaanh naaic mingh taux wuov mingh zoux gong, weic zuqc mbuo maaih dongh diuc hnyouv. Mbuo yietc zungv caux jienv ninh mbuo juangc jienv hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong. Liuz naaiv yie sienx gorngv mbuo jiu-baang naaiv, nqa'haav hingv mbuo dongh diuc hnyouv lorqc naaic, mbuo nyei jiu-baang hlo jienv mingh, mbuo nyei jiu-baang henv jienv mingh, mbuo maaih zoux haengh douh nyei gong jangv jienv mingh, mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx buangv naaiv lungh ndiev oc. Liuz jiex daaih mbuo bieqc taux da'nyeic ginc naaiv oc, jangx wuov da'yietv ginc mbuo mangc nziaaux mi'aqv. Mbuo bieqc taux naaiv da'nyeic ginc, lomh nzoih juangc jienv muangx Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo dongh diuc hnyouv, mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc Ging-Sou. Ging-Sou nyei waac ninh maaih njaaux taux mbuo zoux kuv sic. Ninh maaih njaaux taux mbuo mv duqv zoux waaic nyei jauv. Ninh maaih njaaux taux mbuo haih yangh horpc yiem Ziouv Yesu nza'hmien. Ninh maaih njaaux taux mbuo haih maaih ziangh hoc zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, maaih ziex diuc nyei jauv tengx mbuo oc. Liuz jiex daaih, Ging-Sou nyei waac haih kuinx taux mbuo, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv, maaih haaix nyungc daaih dangv zuqc mbuo, maaih ziangh hoc mbuo haiz sienx fim nyei jauv aiv jienv njiec fai maaih ziangh hoc mbuo haiz namx hnyouv jienv njiec, mv baac weic zuqc mbuo dongh hnyouv doqc Ging-Sou, dongh hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou ninh porv mbuo, kuinx mbuo, donv mbuo, bun mbuo haih aengx jorm hnyouv faaux daaih, bun mbuo aengx haih henv faaux daaih. Maaih ziangh hoc mbuo ndortv jienv njiec mv baac mbuo bangc Ging-Sou, Ging-Sou aengx tengx mbuo, baeng mbuo faaux daaih. Liuz jiex daaih, Ging-Sou nyei waac maaih bun mbuo maaih lamh dorngx hnamv. Mbuo mouz dauh mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv mbuo maaih lamh dorngx hnamv, se dongh wuov nqa'haav laai wuov norm dorngx, nqa'haav laai wuov norm hnoi. Nqa'haav laai wuov norm hnoi nyei hnamv yiem haaix? Nqa'haav laai wuov norm hnoi nyei hnamv se yiem buatc tin-dorngh, dongh mbuo duqv taux wuov oix buatc Ziouv Yesu koi ziangh maengc daan daaih mbuo, maaih mbuo nyei mbuox yiem jienv wuov. Dongh wuov norm hnamv naaiv mbuo mouz dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv mbuo hnamv jienv norm mauv, mbuo maaih norm mauv yiem naaic. Mbuo nyei hnamv se dongh naaic nqa'haav laai norm hnoi. Ih zanc mbuo yiem norm hnoi, yiem jienv norm ziangh hoc, norm lungh ndiev naaiv mbuo zoux weic dongh nqa'haav laai wuov norm hnoi. Mbuo nyei mauv yietc zungv dongh wuov nqa'haav laai norm mauv, se dongh yiem buatc tin-dorngh, oix duqv buatc mbuo dauh dauh nyei mbuox fiev jienv yiem buatc tin-dorngh wuov ziangh maengc daan oc. Liuz jiex daaih, Ging-Sou nyei waac maaih bun mbuo haih zuotc Yesu nyei nyungc zoux, weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu ninh njiec taux norm baamh gen naaiv, ninh za'gengh maaih suonc zingh suonc eix nyei hnyouv. Ninh mv gunv ninh ndongc haaix kouv, ninh yaac maaih noic diev. Mv gunv ninh ndongc haaix mun, ninh yaac oix zuqc diev. Weic zuqc mbuo naaiv mv gaengh beiv taux gorngv mbuo nyei naanc zingh haaix mingh duqv taux ndongc Yesu wuov. Hnangv nor naaiv mbuo doqc Ging-Sou naaic, Ging-Sou haaix maaih, Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo, bun mbuo haih longc hnyouv zuotc, yaac bun mbuo haih maaih suonc zingh suonc eix nyei hnamv Ziouv Yesu nor. Liuz jiex daaih Ging-Sou nyei waac haih orn taux mbuo nyei hnyouv. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc ging-borqc nyei jauv fai, mbuo buangh zuqc haaix nyungc daaih dangv zuqc mbuo fai, mbuo haiz maaih ziex nzunc mbuo haiz mingh mv duqv fai, mv baac mbuo doqc Ging-Sou, Ging-Sou nyei waac ninh daaih orn taux mbuo nyei hnyouv. Mv nziex mbuo zoux kuv sic, mbuo maiv zuqc gamh nziex, mbuo yaac maiv zuqc namx hnyouv. Mbuo bangc Ging-Sou nyei waac orn jienv mbuo nyei hnyouv. Maaih ziex nzunc mbuo ganh buangh zuqc haiz mau jienv njiec mv baac mbuo tov daux gaux tov Tin-Hungh, yaac maaih Ging-Sou nyei waac mbuo jangx taux, orn jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc maaih hnyouv qaqv henv baac daaih, haih souv duqv wuonv yiem Ziouv nyei nza'hmien oc. Weic zuqc mbuo liepc yietc norm jiu-baang naaiv, gong camv haic. Mv zeiz gorngv daaih yietc nyungc gong hnangv, ziex nyungc gong, ziex nzangc nyei gong oc. Liuz zoux bun mbuo maaih ziangh hoc haih namx hnyouv, zoux bun mbuo maaih ziangh hoc kouv daaih mbuo haiz haih ndortv sienx fim. Mv baac mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac orn jienv mbuo nyei hnyouv nor, mbuo aengx haih henv jienv baeng jienv mingh oc. Liuz Ging-Sou nyei waac yaac bun mbuo haih maaih horpc fiem dongh eix nyei yiem. Yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to Sou da'1 zaang da'10 yiemc. Yiem naaiv yaac fih hnangv nyei, Baulo duqv fiev zeiv fienx bun taux Da'yietv Ko^lin^to Sou, Da'yietv Ko^lin^to jiu-baang oc. Ninh yaac oix kuinx taux ninh mbuo nyei norm jiu-baang maaih horpc fiem dongh eix nyei hnyouv, juangc jienv lomh nzoih. Yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang naaiv ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox, tov meih mbuo oix zuqc dongh joux waac gorngv, maiv dungx bun nqoi zoux ziex guanh. oix zuqc horpc fiem dongh eix, dongh diuc hnyouv. Mbuo hiuv duqv naaiv, mbuo liepc yietc norm jiu-baang naaiv za'gengh mv zeiz gorngv hungh hec nyei liepc. Mbuo liepc jiex daaih, se gorngv mbuo kungx maaih zunh doz mienh hnangv, mbuo yaac mv haih maaih yietc norm jiu-baang. Mbuo kungx maaih jiu-baang hmuangv doic hnangv, mbuo yaac mv haih maaih jiu-baang. Mbuo kungx maaih jiu-baang mienh gox hnangv, jiu-baang bieiv hnangv, yaac jiu-baang ziouv hnangv, yaac mv haih maaih jiu-baang. Mbuo zuqc maaih yietc zungv maaih nzengc, zunh doz mienh zuqc maaih, jiu-baang hmuangv doic zuqc maaih, jiu-baang ziouv zuqc maaih, jiu-baang mienh gox zuqc maaih, yiemh yiemh mienh oix zuqc maaih nzoih nzengc. Mv daan naaic maaih mbuo naaic hnangv, mbuo zuqc dongh diuc hnyouv, dongh norm sienx fim, oix zuqc dongh diuc eix. Mbuo cingx daaih haih baeng duqv mbuo nyei jiu-baang jiex daaih, cingx daaih haih ceix duqv mbuo nyei jiu-baang faaux daaih henv. Liuz jiex daaih mbuo yaac buatc yiem naaic Gong-Zoh sou yaac fih hnangv nyei oc. Mv zeiv fienx se Lugaa fiev daaih bun taux mbuo hiuv duqv Singx Lingh hnangv haaix nor tengx mbuo yaac hnangv haaix nor tengx jiu-baang henv jiex. Yiem naaic Gong-Zoh sou da'4 zaang 32 yiemc gorngv, zuangx sienx Yesu nyei mienh horpc fiem dongh eix. Maiv maaih haaix dauh gorngv haaix nyungc benx ganh nyei sic jeiv. Yietc zungv benx domh zuangx juangc jienv longc. Weic zuqc yiem naaiv ninh gorngv taux se gorngv mbuo maaih yietc dongh diuc hnyouv oc, mbuo se benx yietc dauh mienh hnangv, benx yietc norm sin, benx biauv mienh. Yietc biauv mienh naaic mv maaih haaix nyungc aengx gorngv ninh ganh nyei za'lengc oc, weic zuqc naaiv yietc norm biauv, yietc zungv nyei ga'naaiv naaiv daaih benx naaiv mbuo yietc biauv mienh nyei ga'naaiv. Mbuo maaih dongh diuc hnyouv naaic mbuo mv aengx daaih gorngv taux mv deix naaiv nyei za'lengc, wuov deix nyei za'lengc oc. Mbuo se gorngv taux yietc zungv nyei domh zuangx nyei ga'naaiv. Mv deix waac yaac fih hnangv nyei, ndau wuov Lugaa duqv fiev daaih bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh se oix zuqc maaih horpc fiem dongh eix nyei yiem, dongh diuc hnyouv, yaac dongh diuc juangc jienv ceix mbuo nyei Tin-Hungh nyei guoqv oc. Jiex daaih liuz Ging-Sou nyei waac yaac haih bun mbuo maaih noic diev duqv, maaih noic diev duqv. Yie an jienv fangx mv baac ih zanc naaiv ninh mv haih cuotv duqv fangx bun mbuo mangc. Liuz nor, hiuv duqv gorngv taux gorngv maaih noic diev nor, wuov yie an norm fangx se ndau wuov ninh mbuo Olympic wuov ninh mbuo duqv wuov gold medal wuov oc. Naaiv se hnangv gorngv taux oix zuqc maaih noic diev. Mbuo jiu-baang mbuo yaac oix zuqc maaih noic diev. Aeqv, ninh mbuo ndau wuov tiux saaix nyei mienh naaic yaac fih hnangv nyei. Se gorngv ninh mbuo maaih hnyouv oix mingh tiux saaix naaic, yiem naaic Olympic naaic nor, Olympic naaic 4 hnyangx zoux nyei nzunc. Ninh mv zeiz gorngv zuov taux 4 hnyangx hnyangx ninh mbuo zoux naaic ninh cingx daaih caux jienv bieqc mingh tiux saaix naaic, ninh mv haih tiux saaix mv hingh. Ndaangc maengx naaiv 4 hnyangx gu'nyuoz naaiv ninh ndorm-ndorm muonz-muonz ninh oix zuqc linc jienv ninh buonv-sin, oix zuqc gengh longc noic diev nyei. Taux wuov norm hnyangx ninh cingx daaih haih mingh tiux saaix duqv hingh weic zuqc ninh ndorm-ndorm muonz-muonz hnangv zanc linc jienv ninh buonv-sin, hnangv zanc yaac sorngx jienv ninh buonv-sin, ninh buonv-sin cingx daaih henv, cingx daaih tiux duqv wuov deix i norm jiem-zinh oc, nanv jienv wuov ninh a'hneiv nyei wuov deix i norm. Aeqv, mbuo yaac oix zuqc longc noic diev, dongh wuov nqa'haav laaix mbuo hnamv jienv oix duqv wuov norm dorngx yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv wuov yaac fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc longc noic diev oc. Jiex daaih mbuo bieqc naaiv da'faam ginc aac, da'faam ginc, yiem naaiv da'faam ginc naaiv yaac fih hnangv nyei gorngv oix zuqc dongh diuc hnyouv dongh diuc qiex ceng mbuo nyei Ziouv, ndau wuov Giduc Ziouv Yesu nyei Die, Tin-Hungh aac. Weic zuqc se hnangv ih hnoi mbuo nor, mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv daaih zueiz jienv naaiv. Dongh diuc qiex hnangv jang mbuo jiez gorn cuotv baaux nzung nor, bun mbuo yietc zungv dongh diuc qiex dongh diuc hnyouv, mbuo baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se dongh ih hnoi benx lengc jeiv ih hnoi. Mbuo sienx Yesu nyei mienh se ih hnoi, dongh wuov benx longx haic nyei hnoi, bun mbuo gapv zunv doic, dongh diuc hnyouv, dongh diuc qiex, baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv. Se dongh ih hnoi. Liuz jiex daaih, ninh wuov maiv cuotv wuov fangx bun mbuo mangc oc. Liuz naaiv, yie gorngv taux yietc laanh mienh naaic maiv haih gomv cuotv biauv yiem, weic zuqc yie se benx gomv biauv mienh. Yie duqv gomv biauv naaic yiem maaih 1999 hnyangx. Yie jiez gorn gomv biauv daaih taux 2014. Liuz yie zuqc baengc daaih liuz, ndortv deix gorngv yie maiv haih zoux mv duqv gong, ninh mbuo gorngv yie mv duqv zoux nyei gong mingh aqv, weic zuqc nyei nyei zeiv waaic mingh mv haih zoux. Se gorngv yie mv muangx zoux mingh lorz nor, wuov ninh jaa waaic jienv mingh nor, jaa bun kouv nor. Nzunc hnoi yie dingh njiec daaih, weic zuqc gomv biauv nyei gong naaic za'gengh camv haic, yaac za'gengh hniev haic. Yaac naaiv deic-bung gomv biauv naaic yaac mv hnangv mbuo deic-bung. Mbuo deic-bung da'faanh mbuo nzaaux ziangx ndiangx daaih liuz nor, haaix zanc mbuo gomv naaic dengh jienv gomv 1 norm, 2 norm, 3 norm citv nor fai 1 hlaax nyeic nor fai oc, mbuo gomv ziangx mi'aqv. Naaiv deic-bung naaiv mv zeiz. Deic-bung naaiv gomv biauv, gomv yietc norm biauv naaic oix zuqc maaih 6 hlaax nyeic lorz 7 hlaax nyeic mbuo cingx daaih gomv jienv ziangx. Benx zuqc ziex ndaangh ziex yiemc nyei gong, se beiv taux hnangv yietc norm jiu-baang nyei gong yaac fih hnangv nyei. Se gorngv yietc laanh mienh yaac mbuo mv haih zoux mv duqv yietc norm jiu-baang jiex. Mbuo zuqc longc mienh camv nyei daaih tengx jienv dongh diuc hnyouv cingx daaih jiex, cingx duqv jiex yietc norm jiu-baang. Liuz jiex daaih jangx wuov norm, jangx wuov kang yaac fih hnangv nyei. Se gorngv nyienx mborn nyei mienh naaic, mbuo buatc taux nyienx mborn nyei mienh naaic, ndau wuov yietc laanh mienh naaic ninh mv haih nyienx mv hingh. Ninh oix zuqc longc camv laanh nyei mienh nyei nyienx. Camv laanh mienh nyei nyienx mv baac oix zuqc dongh diuc hnyouv nyei nyienx cingx daaih nyienx duqv hingh. Se gorngv ninh mv dongh diuc hnyouv nor, ninh yaac mv haih nyienx mv hingh, weic zuqc wuov bung nyei yaac maaih ziex dauh, mv bung nyei yaac maaih ziex dauh, fih mbuoqc nyei. Liuz mbuo zuqc dongh diuc hnyouv dongh diuc eix juangc jienv cingx daaih mbuo daaih nyienx duqv hingh oc. Liuz ih zanc ninh mv cuotv fangx daaih. Liuz se gorngv mbuo dongh diuc hnyouv nor, yie wuov fangx daaih nor, ninh gauh ndaamv nyei ga'naaiv hniev nyei nyungc wuov eix leiz se naaiv gorngv yietc laanh mienh lorqc nor, mbuo guangc jienv ndau naaic mbuo mangc mv haih bouh mv jiex sin, mbuo yaac hengx mv dongz. Mv baac se gorngv mbuo maaih camv doic lorqc nor, mbuo bouh duqv jiex daaih gaeng jienv. Liuz yaac haih mingh liuz nyungc se beiv taux ndau wuov nyungc zeiv se beiv taux hnangv mbuo nyei jiu-baang nyei gong. Mbuo mv zeiz gorngv kungx guangc nzengc bun wuov zunh doz dauh mbuo, mbuo fingx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang maaih naaiv, mbuo njiec mungv daaih yaac mbuo ndau wuov cutv yiem naaiv mungv daaih mv gaengh lauh mbuo yaac mv duqv hoqc gauh hlang. Liuz ih zanc naaiv mbuo Mienh nyei jiu-baang naaiv suonx laaix gorngv haaix dauh zoux pastor lorqc nor, dauh naaic gong ba'laqc camv jiex ndaangc mingh, weic zuqc ninh mbuo kungx hiuv duqv gorngv pastor everything naaic pastor handle nzengc mv zeiz. Weic zuqc pastor naaic ninh nyei gong naaic, ninh samx lapv dongh ih hnoi ninh lorz Ging-Sou daaih yungz mbuo, ninh tengx mbuo daux gaux. Maaih haaix nyungc ninh tengx mbuo daux gaux, ninh mingh wuov biauv tengx visit mienh, mangc mienh. Mv baac zingh heix naaiv jiu-baang gu'nyuoz nyei gong naaiv, jiu-baang nyei, wuov ndau wuov yietc zungv mienh oix zuqc zoux. Jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc baeng gorngv. Jiu-baang nyei ndau wuov ziouv oix zuqc caux jienv baeng gorngv zoux. Mbuo ih zanc naaiv mbuo mv hiuv duqv zinh ndaangc, ih zanc naaiv ganh nyungc deix zinh ndaangc lorqc nor, mbuo nyungc-nyungc mbuo fongv bun pastor nzengc. Everything gorngv pastor nyei gong, mbuo mv gaengh hiuv duqv, weic zuqc mbuo mv maaih dongh diuc hnyouv. Liuz ih zanc mbuo zuqc juangc jienv dongh diuc hnyouv daaih, yietc zungv juangc jienv pastor zoux, mbuo yaac oix zuqc zoux. Jiu-baang hmuangv doic oix zuqc tengx jienv maaih buonc. Mv daan pastor ganh, ndau wuov nzauh taux hnangv, mbuo jiu-baang hmuangv doic yietc zungv caux jienv nzauh, caux jienv, ndau wuov zuqc jienv jienv oc. Liuz jiex daaih, jiex daaih wuov norm yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo yietc zungv maaih dongh diuc hnyouv nor, wuov yie aamx nor nzangc-ndaix nor, dauh hlo nyei, mv baac wuov janx zorqv hlaang ndoh jienv baeng oc. Liuz naaiv yie mangc wuov, yie bieqc wuov ninh mbuo research wuov mangc nor, m'zing m'guanh janx naaic ninh mbuo deng jienv hingh duqv 3 hnyangx, ninh mbuo nanv jienv baeng nzangc-ndaix. Mangc gaax haaix guanh haih tor duqv norm nzangc-ndaix dongz. Liuz nor, m'guanh janx naaic ninh mbuo baeng hingh duqv 3 hnyangx. Hnangv naaic yaac fih hnangv nyei, mbuo buatc taux se gorngv mbuo jiu-baang dongh diuc hnyouv, mbuo hnangv nor njiec qaqv tengx jienv, tengx jienv baeng lorqc naaic, wuov mbuo ga'nyiec nyei mienh mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac mbuo mv nzauh weic zuqc mbuo dongh diuc hnyouv. Hnangv mbuo baeng norm nzangc-ndaix nor, yietc dauh baeng naaic mbuo mv haih baeng mv dongz. Mv baac mbuo camv nyei, mv dauh tengx jienv mingh kuinx, mv dauh tengx jienv kuinx, mv dauh tengx jienv gorngv Tin-Hungh kuv fienx, mv dauh tengx jienv gorngv. Liuz ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux, ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih caux jienv mbuo. Mbuo haih, mbuo se eix leiz hnangv nor, mbuo haih baeng duqv norm nzangc-ndaix dongz. Mv gunv ninh hnangv norm nzangc-ndaix naaiv dingh jienv wuov, mv baac mbuo maaih maengc ninh gorngv gorngv baeng baeng nor, ninh goiv hnyouv nzuonx daaih caux jienv mbuo. Liuz nqa'haav laai norm fangx se ndau wuov, nqa'haav laai norm fangx se yietc dauh mienh hnangv. Ninh hlorpv yietc ndui ga'naaiv nor hniev nyei. Weic zuqc se gorngv mbuo buatc taux mbuo mv maaih yietc dongh diuc hnyouv nyei jauv lorqc, naaic mbuo buatc mv dauh gorx naaiv ninh bouh jienv deix ga'naaiv naaiv ninh za'gengh hniev haic mangc daaih mingh. Wuov ndau wuov ninh mingh duqv ndongc haaix go naaic mbuo mv hiuv. Liuz ninh bouh duqv mbu'ziex nzunc mbuo mv hiuv, weic zuqc kungx ninh ganh hnangv. Gorngv mbuo maaih dongh diuc hnyouv nor, mbuo buatc taux ndongc naaic hniev nyei ga'naaiv mv baac mbuo mv zuqc nzauh, weic zuqc mbuo yietc zungv tengx jienv gaeng, mv zeiz yietc dauh gaeng. Liuz mbuo tengx jienv yietc zungv gaeng, mbuo maaih maengc gaeng, gaeng mingh an jienv, gaeng mingh an jienv liuz nor, mbuo gaeng camv jienv mingh, lauh jienv mingh, ninh ziouc haih ndui daaih benx ndiouh nyei nyungc wuov, haih duqv henv nyei nyungc wuov. Mbuo ceix jiu-baang yaac fih hnangv nyei, mbuo maaih maengc mbiuh aapv jienv faaux. Mbuo ndau wuov, mbuo duqv dorngx daaih Tin-Hungh bun ziangx mbuo maaih za'eix duqv mbenc ziangx dorngx, yaauc nyei, kuh yiem nyei, laangh nyei, bun mbuo ndau wuov maaih dorngx fu-sux Ziouv Tin-Hungh lingh youh nyei. Liuz tov Tin-Hungh ganh fungx ninh nyei mienh bieqc daaih lorz mbuo, yaac bun mbuo yiem naaiv gu'nyuoz nyei yietc zungv aengx dongh hnyouv juangc jienv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh. Maaih ziangh hoc yietc hnyangx naaic mbuo maaih ziangh hoc longx nyei duqv mingh buangh ndau mienh muoz-doic i buo nzunc yiem naaiv yietc hnyangx gu'nyuoz oc. Hnangv mbuo maaih jiex Christmas naaic, mbuo maaih yietc norm qangx mingh buangh mbuo mienh muoz-doic. Da'nyeic, mbuo maaih jiex Thanksgiving, mbuo yaac duqv maaih yietc norm qangx mingh buangh mbuo mienh muoz-doic. Da'faam, mbuo ndau wuov Ziouv Yesu paan nangh nyei zipv, mbuo yaac maaih yietc norm qangx mingh zunh ndau wuov Tin-Hungh nyei kuv fienx. Weic zuqc dongh mv deix jauv naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv mbuo hiuv duqv eix leiz haaix nyungc nyei hnangv haaix nor nyei. Mbuo jiex Christmas naaic mbuo zorng biauv naaic mbuo hiuv duqv ninh eix leiz hnangv nor weic haaix diuc mbuo zorng biauv. Jiex Thanksgiving weic haaix diuc mbuo jiex Thanksgiving mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac zuqc ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv eix leiz hnangv nor zoux nyei hnangv nor. Liuz naaic mbuo maaih qangx mingh gorngv taux mbuox ninh mbuo, mbuox mbuo maaih qangx caux jienv mbuo mingh jiex Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv. Mangc taux eix leiz mbuo hiuv duqv gorngv yiem jiex ndau wuov Ziouv Yesu cuotv seix zipv naaic, jiex Christmas naaic maaih hnyouv eix leiz mbuo caux jienv mbuo mingh zoux leiz-baaix mbuo buatc taux maaih eix leiz hnangv haaix nor, longx bun mbuo haih bieqc hnyouv taux oc. Se ndau wuov jiex Easter yaac fih hnangv nyei, mbuo hiuv duqv dorh jienv fu'jueiv dorh jienv mienh muoz mingh nzaaux jae-jaux lorh haic oc. Mv baac zien-zien nyei eix leiz naaic ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo mv sienx taux Tin-Hungh, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh nyei eix leiz naaic bun ninh mbuo maaih haaix nyungc eix leiz bun taux ninh mbuo. Liuz naaic mbuo maaih qangx mbuox ninh mbuo, maaih qangx gorngv taux Tin-Hungh nyei waac bun ninh mbuo, dorh ninh mbuo daaih caux jienv mbuo mingh jiex norm Easter, bun ninh mbuo zoux norm Easter nyei ndau wuov eix leiz, gorngv taux Yesu nyei eix leiz bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux, se weic zuqc gorngv nzaaux jae-jaux naaic se maaih nyei eix leiz hnangv haaix nor bun mbuo haih bieqc hnyouv taux gorngv beiv taux Ziouv Yesu daic mingh aengx da'nqaang daaih fai hnangv nor naaic, bun ninh mbuo haih duqv bieqc hnyouv taux mbuo zunh kuv fienx nyei ziangh hoc. Mbuo mv zuqc gorngv norm ziangh hoc mbuo zuqc mingh taux haaix ndau fai dorh jienv Ging-Sou fai oc. Mbuo mingh ndau wuov mbuo dongh diuc hnyouv mingh zunh Tin-Hungh kuv fienx se mbuo yietc zungv laanh tengx jienv laanh mingh buangh zuqc mbuo nyei gorx-youz muoz-doic cien-ceqv, dongh mbuo gaengh sienx Tin-Hungh nyei, mbuo maaih qangx gorngv Tin-Hungh nyei waac, benx zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx yiem ninh mbuo nyei nza'hmien, orn taux ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei jauv, haih goiv hnyouv nzuonx daaih caux jienv mbuo sienx Tin-Hungh, benx yietc biauv mienh dongh diuc hnyouv dongh diuc za'eix ceng mbuo nyei Tin-Hungh yaac tengx jienv ndau wuov liepc Tin-Hungh nyei guoqv oc. Hnangv nor naaic ndau wuov ih hnoi nyei Ging-Sou yie longc ndaauv nyei, longc ziangh hoc ndaauv nyei, gorngv camv nyei liuz ndau wuov tov laengz zingh Tin-Hungh yaac tov laengz zingh ndau wuov naaiv nyei jiu-baang mienh muoz, mv gunv mbuo camv zoh yaac mbuo diuc sienx fim juangc jienv ceix Tin-Hungh nyei guoqv oc, bun mbuo mv dungx namx hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh yaac caux zoux kuv sic nyei, se benx Tin-Hungh nyei yietc zungv gong. Mbuo maaih ziangh hoc bun mbuo aiv nyei mv baac mbuo hnangv jangx mbuo gorngv taux Ging-Sou ninh haih orn taux mbuo nyei hnyouv, Ging-Sou ninh haih kuinx taux mbuo, Ging-Sou haih tengx mbuo. Ging-Sou haih bouh duqv mbuo faaux oc, se nyungc-nyungc mbuo kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh. Liuz naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang ih hnoi mbuo juangc jienv longc deix Ging-Sou ndaauv nyei, dongh haaix deix tengx duqv mbuo mienh muoz-doic, tov duqv mingh tengx longc yiem mbuo. Dongh haaix deix gorngv daaih mv benx longc, tengx mv duqv yaac tov guangc nqoi. Maaih ziangh hoc gorngv waac jiex hlang jiex aiv, tov Tin-Hungh guangc zuiz yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun wuov norm jiu-baang.